續來，𠊎俚來看口語測驗、朗讀測驗、散文朗讀个部分。在散文朗讀以前，𠊎俚會有1分鐘个時間做得來準備。這央時，𠊎俚愛先摎這文章肚項客家个特徵詞，還有佢个發音係入聲字也係合唇音，這兜字先摎佢確定出來。再來，一隻字、一隻音，無加也無去減。愛讀字音，毋係讀字義，這幾隻个原則，𠊎俚把握好了以後，當順暢个、有節奏个摎佢讀出來。比論講，這一題，為著自家个康健，𠊎兩老臨暗仔有去十八尖山行路个習慣，順續仔這看該看，每日行還係會有十擺無共樣个風景。有一擺，看著盡多人拿等攝影機翕無停，𠊎乜行過去鬥鬧熱。原來係五色鳥在鳳凰樹項挖空做竇，堵好係鳥媽同鳥公交班个時間。鳥公含等蟲仔歸來分鳥子食，換鳥媽飛出去捉蟲仔。五色鳥鳥媽出去一轉愛10過分鐘，有時節半點鐘就還無歸來。這時，鳥子就會頭擔擔仔，這看該看，就像細人仔望毋得爺哀遽遽歸來共樣。該樣仔實在還生趣。𠊎這兜乜頭臥臥仔緊看鳥子，心肝肚緊愐：「鳥媽仰還毋歸？鳥子會餓壞喲！」𠊎等陪等鳥子頭望望仔，在該等鳥媽含蟲仔歸來。有一個路過个阿伯笑𠊎這兜，正經係一群戇鳥仔在該看鳥子。以上，帶大家讀个就係口語測驗散文朗讀个題型，一隻字一隻音，清清楚楚，摎聲韻調唸好來，相信大家都做得有當好个成績。